Tiya, saka ira, sowal sato ci Marapapaw. A misanga' kako to mi'afatay, a misanga' kako to midatongay a selal, a misanga' kako to palalanay. Tahira i mama no kapah ko pisanga' ako. Acay hanen haw ko kapah a misanga' ko selaselal. Awa ko pinang, han ni Marapapaw ta, sowal sa toraan. Sowal sa ci Marapapaw kira. Sowal sa kako haw, sasafa. Aya kapah tiya pakarongay ho haw. Ya mi'afatay. O no mi'afatay a tayal haw. Ano maan ko raos no finawlan. Mipalikat to dadaya, ano mapolong ko finawlan to dadaya. Mipalikatay, miala to kasoy, ta likaten o sakata'engad. Awa haw ko dingki tiya ho mato'asay. O kaka a selal o ya midatongay. Ya sa ya midatongay hananay. Ira ko talo'an kira no finawlan. Kafoti'an no tamdaw ano mimaanay, mifotingay, mi'adopay. Mangalayay i talo'an a mafoti'. Masamatira saka, anca saka pidatong kora midatongay a selal, o maan ko ngangiroon ano kasi'enawan a mafoti'. Ano ira ko mafoti'ay i talo'an, mifotingay, mi'adopay, mimamaanay tamdaw, mangalay tayra i talo'an mafoti'. Saan ano kasi'enawan, ira ko tamdaw tayra mafoti'. Midatong koyaan a selal, ta likaten, kalo ngangiroon nira mafoti' to dadaya. Hatira ko no midatongay kira. O misanga'ay ko kafoti'an no mingiroay. Hay. Mifotingay. Mingiro kira taliyok hato mafoti' no tayra i mama, cima tamdaw mi'adopay, mifotingay a tamdaw. Mifoting kako no honi, mafoti' ho kako itini, ano sa, tayra kira mafoti', honi mifoting to, mahan. Ko paytemek no faloco' no tamdaw. Hatira ko no midatongay. Hatira kira haw. Ti, kaka sato a selal. Misanga' kako to palalanay a selal, saan. Ya saan kaka a selal haw, palalanay han nira ko selal tora. Palalanay han. Hay, palalanay. Naw han toraan haw? Tiya ho no mato'asay i lotokay ko omah. Roma sato, sakatalalotok, o lalan a talalotok no mimamaanay. Mi'owayay, talalotokay, mi'adopay tamdaw, ano caay sanga'en koraan a lalan haw, pakacowa kiya tamdaw a romakat, pakacowa kiya tamdaw a malingad tayra i omah? Saan saka, sanga' han ko selal. O palalanay a han, a misanga' kako torira selal, han ni Marapapaw, ta sanga' han ni Marapapaw ko palalanay. Ya saka, ya sato ano tatiih ko lalan haw, ya selal ko palalanay. Kalo lalan no ya no malingaday tala omah, talalotok mimamaanay tamdaw, mi'adopay, miyaray to mamaan. Hanay saka, o palalanay ko mamisanga' tora selal, sa ya selal koraan mamipapalalan. Ano masemot to, sanga'en ko lalan, han no finawlan, sanga' kiya selal. Hanay. Ya miawaway, kaka to a selal, miawaway, ya miawaway a selal hananay. Aca saka ko pisanga', hay kita torira haw, ya miawaway hananay. Matini saan haw, i lotok ko omah ita. Ya saan i, paloma nita to konga, o hafay, o panay, o tali, o maamaan a pinaloma ita. Makaen no fafoy. Makaen no ko o maamaan, haya o koyo, o mangcel, malonem, o fafoy. Makaen ko konga. Sanga' saka ko toraan. Saka ano misanga' kako toraan haw, o miawaway a han ita kora selal. Naw han toraan ora sa miawaway hananay? Ano mapaloma to no finawlan ko paytemek to hafay, to tali, to konga, o maamaan, kodasing. Mamisimaw kora mi'aw'away. O mamatira ko demak, saca pisanga' kita toraan. Kita o finawlan mamatayal han paytemek sa, ira ko pa'ayawan san, mahaenay. Han kira ano caay sanga'en ko selal saka sanga'. Han korira ra mi'aw'away. Na saka kamo mi'aw'away hananay haw, ano ca kamo karikec mi'aw'away, mafaking kamo, han to no finawlan. Ano matira, niya matayal koraan haw i, o mamatira kami, ano hanen ko demak, ano sa kamo o finawlan haw, midodo kami, han to no mi'aw'away. Ta, hay, sato ko finawlan saka, dodo sato, o demak sato toraan haw. Itini i lotok ko liomah no finawlan, ko konga, ko hafay. Ano mato'as to ko hafay ato konga haw, tayra to kiya selal. Ano papina kiya selal, ano 50, ano 30, ano 20 kiya selal ko 'aloman nira, polong sa tayra i kiya omah, sanga' sa to talo'an. Kalo kamaro'an nira, mahaenay. Caay pinokay kiya selal a caho kaala ko hafay, caho kaca ko hafay haw, caay pinokay. Ano minokay cangra haw, ira ko makaenay no fafoy to konga no paytemek haw, mafaking kiya selal. No sasimawen namo, ira ko fafoy komaen to hafay, komaen to panay, to konga, to kodasing, mimaan sasimawen namo, han no finawlan kiya mi'aw'away saka, mafakingay kira i, saka rikec sa kiya mi'aw'away, tayra sa tiya omah i lotok. Maro', ira ko talo'an nira kira, masamatira itira, sa caay pinokay. Ma'araw no finawlan ko cecay a tatamdawan ano minokay, mimaan pacena' cingra haw, o maan ko demak. Mafaking kiya selal matatoor, matiraay kira ko no mi'aw'away. Rikec saan ko mi'aw'away, caay ka pacena' a caho kaala ko hafay haw, caay pinokay. O demak sato no mi'aw'away haw. Ilisin to no itiya sato. Itiya to. Ya saya mi'aw'away haw, o kalisinan saan haw, o roma ko nangra a demak to kalisinan hananay no mi'aw'away, hanay kira ko no mi'aw'away. Ilisin sato haw, misatapang a malikoda tiyan a dadaya. Itira saho i lotok, i talo'an nira malalosid. Ci Tapad, ci Cohcoh, ci Pacangawan, ci Opih, cangra malalosid to. Fangcal to ko likoda no kapah no finawlan. Katayni to kiya mi'aw'away, han to no tomok ta. Tayra sato o dadaya. O pifolodan no tamdaw kira to no kapah to dadaya. Masamatiraay kira saka. Itiya, ay, ira to ko mi'aw'away, kimolaw ita ko likoda, mangodo. O tada kapah ita ko mi'aw'away hananay, han to no tomok ko finawlan, ko kapah kira sa, safangcal sa ko likoda no finawlan. Ta, tahira kiya selal haw, cilakelaw cangra tayra tiya kalikodaan. O maan ko sakata'engad nira romakat nai tira i lotok i talo'an nira i, wawa, saka paytemek to to lakelaw mitatoy. Tahira sato kira, o ngiro', o lamal ko sakata'engad no finawlan a mifolod. Ya midatongan no midatongay kira, o lamal ko sakata'engad no ilisin. Samatira saka, paytemek ta miteli itira tiya lamal tiya lakelaw, ta maito cangra micomod haw, mikayat to malikoda. Oya to ya mi'aw'away ko paradiway mikotay. Paradiw ko mi'aw'away haw, fangcal naw han toraan. O nilingsiwan nira, nitatanaman nira i lotok. Ahan, nita ko likoda ita. O losid ita, fangcalen ita ko losid. Nai mahemek ko kaying, nai mahemek ko miki'araway, saan kiya selal, saka fangcal ko lalosidan nira. Mahaenay kira saka, tahira kira, ya maradiway a tamdaw haw i, tangsol to paci'ciw. Safangcal sato ko likoda no finawlan. Masamatira saka ira to kora mi'aw'away kira i, wawa. Han ako han, han ako to korira. Nika samatira ko sowal kira toraan haw. Tira. Ta roma sato, kaka selal wa, oya Ciromi'aday hananay. Ano maan ko demak ko laoc no finawlan haw, ano tatalacowa pakafana' to roma a niyaro', ta o aocoren kiya Mamipapahiya pakarong a pasifana'. Ano maan kipaloco'ay a, kamo a selal haw katayra. Pasifana' tona kakawaw ita o niyaro'. A ilisin to kami. Roma sato ano maamaan to ko demak. A matira kami. O sanay kora sowal saka han, saan kora no Ciromi'aday. Saka no ira kora selal tora Ciromi'aday han, ira koraan. O ocoren ora mamatayal a mamipakafana' to cacay a niyaro'. Hanay kira ko no Ciromi'aday. Han ako han, han ako korira. Roma sato, oya kaka selal. Sanga' toraan o kaka a selal. Masamatira. O demak sato noraan haw. Ano caay saka an koraan haw, masamaan ano mato ko demak. Ano awa korira haw i, tatiih, saan saka. Tala saan korira a selal, ano awa ko sowal no finawlan. Aro' saan kiya selal. Ano ira ko sowal no finawlan tala mimamaan haw. Ta lowad saan kiya selal. Matira i, tala saan koraan. Ira ca ko sowal no finawlan haw, caay ka, hay, hay kita. Ato kita. Hanen ta ko demak. Kita ko sasomowal to niya finawlan ta marikec kita, saan koyaan a selal saka o mirikecay koraan. Caay ko tatiihay kora, o papakafana' to demak. Hanaw ita ko demak kita haw ta fangcal kita. Sa tala saan korira. Ano awa ko sowal no finawlan haw i, caay pimaan. Hatiraay kira korira. Han ako saka han, han ako korira o ya. Saka samatira ko sowal kira. Saka o roma sato haw. Hatira ko no riyanan a selal. Roma. Kaka a selal haw ya Malakacaway hananay. O demak sato no Malakacaway, o maan ko tayal no Malakacaway a matira to. Sa, ta ano kailisinan a demak haw, o maan a tayalan no finawlan. Mapolong ko finawlan a matayal. Oraan a selal kiya ocoren misafon to kakaenen no finawlan. Miala to maamaan. Safon han niya selal koya kakaenen ta. Malisafon to nira ko kakaenen haw. Miala i sacowa i, paytemek i lomaloma'an kira miala misorot. No Malakacaway koraan saka. No ira ko kakaenen no finawlan han i, tayalan niya Malakacaway kira. Ta ira ko kakaenen no finawlan to 'epah. Ira ko kakaenen no finawlan to hemay, to titi. Hanay kira ko no Malakacaway, o misanga'ay koraan, o misafonay to kakaenen no finawlan. Hanay ko no Malakacaway hananay a tayal. Sa, o Malakacaway kamo, han nira kiya selal. Ano moraraw, ano matoka cangra matayal haw, awa ko kakaenen no finawlan. Ya Ifiracay hananay, safa no mama no kapah. Ora to Ifiracay a tayal haw. O maan ko tayal no Ifiracay? A matira to kira, o tayal no Ifiracay hananay haw, o demak sa no matini o maan ko lisafon no finawlan. Ano maan ko demak, nilisafonan no finawlan to kakaenen to maamaan haw. Ano ira ko titi, ano ira ko foting, ano ira ko dongec, lisafon han no finawlan. Paytemek kita miala to kalokakaenen ita sato paytemek. Sa miala, a sa matira teli teli han to no finawlan. Ta misanga' sato ya Ifiracay hanay kira. Ko no Ifiracay a tayal, nika samatira ko sowal kira saka, o demak sato no Ifiracay haw. Iya no mato'asay haw. Iraay kora palafang nira talacowa. Ira ko palafang, ano tayni ko roma a niyaro' ko kakita'an, tayra kita. Tora niyaro', tora Makota'ay hananay tayra kita palafang a sakicowaay a niyaro'. Ira ko hiya, ko lafang ita. O maan ko sapakaen ita, han to no tomok. Sato ko sowal no tomok ira masasowal. Sa sato ko finawlan. Ora Ifiracay ko mamatayal pa'ayawan, ano maan ko sasanga'en nira, sapakaen nira tiya lafang. Ato kita haca, mapolong kita komaen. Han to no tomok ira to mato'asay saka, sowal han to no tomok ira. O maan ko tatayalen namo ta ira ko kakaenen no lafang ita? Pacok kami to kolong. Ano o fafoy, o fafoy ko papacoken niyam, ta ira ko kakaenen no lafang. Han no Ifiracay ko tomok i saka, ano matira na mapaloco'. Han to ta. So'elin ira sato ko lafang haw. Ta misanga' to mikilim to toya. Ano paytemek ira ko kolong no payromaroma a, o namo a roma a, namo a kolong ko mama ira haw. Han to niya ifiracay kiya loma', caay pina'ay. Ano ira ko kolong nira to folok to mamangay a kolong. Ano matira, o namo a kolong ko mamaala niyam, ano sa kamo ifiracay. Hay, a sa kami han niya loma'. Sacorok saan. Ira sa ko roma haw. Roma ta a folad a miheca, ira sa ko roma lafang. Roma ta loma' ko alaen noya ifiracay. Han ako kiraan, han ako saka, roma sato, adihay ko tayal no ifiracay. Ano maan ko demak no finawlan. Mapolong ko finawlan icacowa haw. A mapolong kita. A mifoting ko kapah, han to no mama no kapah kira ko finawlan, hay sato saka. Ya nifotingan no finawlan kira sa'opoen han nira ta. O kalo sakalahok ita koninian. Ano i lowadan ita han to no mama no kapah kira saka. Ta, oya ifiracay ko matayalay. Caay kararaw ko ifiracay. Oya selal, no mi'afatay konini a kakaenen, no midatongay konini a kakaenen, no kakaselal konini a kakaenen. Nai a masanga' nira, tahira i mato'asay. Ya kasaselal mato'asay maro'. Cekira caay selal kira hiwa, ano pina ko cifar. Nai ko pisanga' no ifiracay, moraraw ora ifiracay matayal haw, mapakingay kira. Han ako caay kararaw ko ifiracay a misanga' to kakaenen. Masamatira saka, miala saan to 'epah. Ano maan ko ala nira, ano kolong ko ala nira tiya loma', aw. Awa ko codad no iya ho mato'asay ho. Oya keliw, kared han nira ko keliw, mama ko pikared nira ta. Oya loma' malay ta saan, po'ol han nira. Ano 'epah ko malay nira to cima loma' po'ol, po'ol han, malay ta ko 'epah nira saan. Mahaen, caay kararaw, nacicodad kiya po'ol. Masamatira saka po'ol, po'ol han nira. O nira mahaen ta mala saan. Caay kararaw ko ifiracay, mararaw ko ifiracay, mapakingay kira. Han ako, hatira ko no ifiracay a tayal, tata'ang ko no ifiracay a tayal. Han ako korira no ifiracay a tayal. Nika samatira ko sowal kira. Ta, roma sato, kaka selal, ya mama no kapah hananay. Kaka selal, mama no kapah hananay. A misanga' to mama no kapah. O maan ko tayal no mama no kapah? A matira to kita kira. No mama no kapah a tayal haw. Ano ira ko faloco' no paytemek no loma', ano maan ko tatayalen niya loma' haw, ta. Tayra i mama no kapah. Kamo mama no kapah, ira ko faloco' ako. Naw han to ira, ira ko tatayalen a misaloma' kako, a misanga' to kilang ko finawlan saan kako, saka kamo mama no kapah ko sasomowal to kapah to finawlan ta marikec. Aca sowal namo mama no kapah koraan haw, caay karikec ko finawlan. Kamo mama no kapah ko sasomowal toraan, mamipitengilan kamo no finawlan. Han to no tomok ko mama no kapah. Hay, ano matira ca kami ko mamitayal tora matiraay, han to no mama no kapah. Ta ira sato ko cifaloco'ay haw, ano maan ko tayal niya loma'. Kita o finawlan, ira ko sowal nora loma'. Tayal ko ko loma' ako saan, a matayal kita finawlan haw, han no mama no kapah ko finawlan. Hay saan, ira kiya pacoliay haw. Mapakingay kira no mama no kapah. Hatiraay kira tata'angay ko no mama no kapah a tayal. Ano maan ko demak. Ano maan ko sapi ko hiya no niyaro' haw, a han ita. Matayal kita toraan, a matini ko demak ita, han no mama no kapah. Hay, hay, sa ko finawlan mitengil kira. Mahaenay kira, ano caay kaira ko sowal no mama no kapah, awaay ko tayal no finawlan. Mahaenay caay kafangcal ko niyaro', ano caay ka somowal ko mama no kapah. O mama no kapah ko mafana'ay ta fangcal ko niyaro'. Mahaenay kira ko demak no iya ho mato'asay. Masamatira saka, ano maan ko demak no niyaro'. Ano masemot ko niyaro' itiya ho, a mifarsiw kita. Sanga'en ita ta panahal ko niyaro'. Han no mama no kapah, hay, hay sa ko finawlan. Hatiraay kira ko no mama no kapah a tayal, han ako, han ako korira, hatira han ako.